Rah ya tu blang sa chakhmat, nang wa yow leh ya pyntleh. Ka kyrpad ai phi paidbah sñiawbha ya tiar chakhmat. Kino kino kiwa klah ya, wa klah ya kani ka prize, ye phi wan chakhmat, wa klah phi ya kani ka prize. Kino kino kiwa kwah u klah ya ka prize yong u blang, sñiawbha rah kti phi wan chini chakhmat. Kino kino kiwa kwah u klah ya kani ka prize yong ka blang, da em u rah kti mo, sñiawbha wan chakhmat. Naki ko. Ya kani ka result yong kani ka jingpyntleh ya ka blang, da leh i ha ka channel yong u RT You Do It. Da kino kino kiwa kwah u pait ya ka live result yong kani, ye phi u lai ha kani ka YouTube channel ko Patrick RT You Do It. Sñiawbha kiwa kwah u klah, sñiawbha wan chakhmat. Fly mo, di fly mo? Di fly mo? Sñiawbha u tne pyrlok. Di fly, no? Ti kwah u klah, sñiawbha wan chini chakhmat. Sñiawbha u tne pyrlok wa rah kti, wa kwah u klah ya kani ka prize, sñiawbha wan chini chakhmat. Yow phi u klah ya kani ka prize. Sñiawbha u tne pyrlok wa rah kti chino. Wan, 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 ye kwah wan chakhmat, wan chini chakhmat le, u klah le. Ye kwah u klah le, wan chini chakhmat le, sñiawbha. Yow kwah u klah wan chakhmat le, sñiawbha. Ka da play ya ticket ha kani ka por. Ya, wa kwah u klah ya kani ka prize, sñiawbha wan chakhmat. Ya, lada wa kwah u klah mo, ka da kut u di. Wa chama ni tron mo, le. Lo, lo. Le, klah mi le. Lo, klah le. Ma. Klah mi le, klah. Le. Le, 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 le. Le, ma, ma, ma. Dapat i ticket, em ki dok kat ni mo, man bun ki, waroh iwa da tip bi, da clear bi, da pun bi, da manda bi klah, da kwah bi check, ye bi pa ye ni ticket mo, klah ni ki manda bi klah. Da sñiawbha pyrlok wa ni man. La da ne jam ne, le jacket ne, da ne jam ne, da tam sa trong, la jam ne ro re. Lei, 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 da. Da to pa de bun le no, da ram ka jacket ne ngam nor kom. Di man ni sa. Yes, sir. There is. Kalau dia mau keluar tu, yong u blang mo, yong u blang. Ini prize tu, tu blang khmat tæ. Untuk kita tu blang, ready ya, blang siu. To, kami ulang dia pihak, wala oi, dia tayo pura ya kinembang. Lu kena tepar, tepar. Tepso ada tu, ni tu ya. Ni, ni. To pura. 562. 562. Clear, man. 562. Biang. To, ruma u jop to 562, pyrlok ba yoh ya u number 562, sñiawbha u thoh ya u blang. Dalam em sini kan na ira u video. Dalam em pi, ke, for san family. For ini. Kanu sini u thoh ya u blang. Mesti, mesti. Asni, asni. Hanu ni sini u thoh ya u blang. Dalam u thoh ni sini, ke, nyo ni dia ni blang. Lesi ya, poi ni. Sñiawbha check inket yo bi lesi. Tu yo ni blang. Wa ni san sen yo ni blang. Ikre mo ikre ya ni plus. Mo por kido lesi dan hi. Ikre ya ni lagi jor buat. Dia ni ticket. Ya, atau poi check Lucky Express. San sepuluh minit poi. Hadir di teo ikre check Lucky Express. The price of the Lucky Express tu. Samsung S24. First prize, ye phi him hadooh le option, kawa nyngkong da ka Samsung S24, kawa ar ye phi him da ka lunya sniwatar, lane da ka pisa 40,000. Second prize, 10,000, third prize, man ka 5,000. Tæ kyrpad o ya ki paralok wa em ya Lucky Express, chiphaw man ko ready, kawa 10 minit ko pynplay ya ka Lucky Express Lucky Draw. Tæ kino kino ki paralok ko pa him ticket, sñiawbha him na, sa katu kati ya ticket ko pynplay no i. Tæ ma ka por lang sa de ba i. Tæ kyrpad o i phi, kino kino kiwa him ya ki ticket, sñiawbha u khliat de tæ yow u khliat no i ya ki ka prize, u khliat chibun. Actually. Pedam de biang. Pia ba hinu pia. Bos pedam. Ni buat kita, ikut ka Lucky Express.